Ma titlahtokan nahuatlahtoli. Diálogos de apoyo para practicar la lengua náhuatl del maestro Xochime. En esta primera lección, el maestro se encuentra con varios jóvenes que se presentan y dicen a qué se dedican y de dónde son. Es importante poner atención en los pronombres y en los gentilicios. También empezaremos a ver la numeración. Inik se tlanonotzalistli. Diálogo número 1. Nehuatl nitemachtiani, niXochime. ¿Ak tehuatl? ¿Ken motoka? Yo soy el maestro Flores. ¿Quién eres tú? ¿Cómo te llamas? Notoka Masatl. Yehua tepahtiani, itoka Ocelotl. Me llamo Masatl. Él es médico. Se llama Ocelotl. Nisenpaki nimitsixmati, Ocelotl. Mucho gusto en conocerte, Ocelotl. Noiki nisenpaki, temachtiani. También a mí me da gusto, maestro. ¿Ak yehuatl? ¿Quién es ella? Yehuatl Xochitl, noueltiu. Ella es Xochitl, mi hermana mayor. ¿Xochitl temachtiani? ¿Xochitl es maestra? Amo temachtiani, yehuatl pochtekatl. No es maestra, ella es comerciante. Xochitl, ¿kampa titlanamaka? Xochitl, ¿en dónde vendes? Nitlanamaka tiankisko Xochimilco. Vendo en el mercado de Xochimilco. ¿Tlen tiknamaka? ¿Qué vendes? Ninakanamaka. Vendo carne. Kuali ka, ¿keski tlaka motlok tekiti? Muy bien. ¿Cuántas personas trabajan contigo? Titekiti naui. Nonamik, nokniu xokoyotl, notelpoch ihuan nehuatl. Somos cuatro. Mi marido, mi hermano pequeño, mi hijo y yo. ¿Ihuan keski tlaka nakanamaka ompa? ¿Y cuántas personas venden carne allá? Makuil tlaka nakanamaka. Cinco personas venden carne. Nisenpaki amechixmati. Gusto en conocerlos. Ixkichka mostla. Hasta mañana. Inik se tlahtoltekpanalistli. Vocabulario 1. Algunas de las palabras que aparecen en esta lección son las siguientes. Tlanonotzalistli. Diálogo. Tlahtoltekpanalistli. Vocabulario. Noueltiu. Mi hermana mayor. Pochtekatl. Comerciante. Nehuatl. Yo. Tehuatl. Tú. Yehuatl. Él, ella. Se. Uno. Ome. Dos. Yei, eyi. Tres. Naui. Cuatro. Makuili. Cinco. Makuil tlaka. Cinco personas. Ninakanamaka. Yo vendo carne. Nisenpaki. Tengo mucho gusto. Estoy muy contento. Nimitsixmati. Conocerte. Nisenpaki amechixmati. Mucho gusto en conocerlos. Ixkichka mostla. Hasta mañana. Hemos terminado nuestra primera lección. Esperamos que la practiques para que puedas seguir con la siguiente. Ma titlahtokan nahuatlahtoli. Hablemos náhuatl. Programa didáctico del Centro de Producción Radiofónica Ce Acatl. Tostikate, nokniutsitsihuan.